Yuan tah mang gih, gih ƀuh mơ̆n hă? Gih ƀuh anŭn lĕ, tơ gơ̆p ta arăng mơ̆n lĕ, gih khŏm quay camera. Jing lĕ anŭn tlah thâo gơ̆p ta anŭn arăng ui thâo. Arăng ui anŭn jing lĕ anŭn ui lĕ lŏn tlah ta. Ui lĕ tlah ta anŭn gih quay camera yơh, gih brơi pơkŏ. Kâo brơi pơ khua mơčăm. Jing lĕ anŭn mơ̆ng klă đa tơdang. Biên phòng thâo, công an thâo. Ñu nao ba nao gih pơ sah. Yua nao gih mơ̆ yua mơi. Gih lĕ pơkŏ mơ̆n. Gih kĕt ƀang Facebook kơ anŭn. Anŭn lĕ gih quay camera yơh. Quay, quay đi camera. Công an anai, anai, anai anŭn. Ñu ƀu thâo krăn ôh, tơlơi mă bruă ta anŭn ta ngă mul. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Jing anŭn lĕ, jing lĕ ta hmâo anŭn tơlơi anŭn. Ta quay anŭn jing lĕ anŭn lĕ hrơi blan ñu anŭn, gih pơdah đĭ. Pơdah đĭ pơkŏ anai. Gih kĕt ƀang anŭn pơkŏ Philippin anŭn. Pơdah đĭ kơ anŭn kơ kâo, gih hiăp pơkŏ kơ kâo ră ruai ƀơi. Dơ̆ng arăng tŭ juă ngă sang kơ thâo anŭn kơ kâo mơ̆n. Ngă tang gih, gih ƀuh thâo, ƀuh tơ ôh anŭn, tơbiă anŭn. Kĕt ƀang pơkŏ Philippin anŭn. Anŭn yơh tơlơi anŭn abih bang mơ̆ng ană čư̆ čan ta anŭn čang ngă sa pran jua. Kâo ƀu čang ôh, su tơlơi Yuan ngă ta. Kâo čang ta hmâo lŏn čar ta pô yơh. Hmâo glai ta pô, glô ta pô. Hmâo lŏn čar ta pô. Abih bang ta. Čang tơlơi sa pran sa jua. Čang ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh pô quốc tế. Khua mơčăm anai, dŏ anai nao pơ Washington. Đĭ anai tŭ pơ Hoa Kỳ. Anŭn abih bang ta anŭn, wă anŭn jing lĕ anŭn. Ƀu sa čô ôh, ƀu djơ̆ anŭn, sa čô mơnuih anŭn năm. Jing sang lŏ kơ sang sa čô, sa čô mơnuih anŭn, pô năm mơ̆ sang pô năm ôh. Ta yua nao plơi ta pô. Ƀuh anai čar lŏ kơ mơ̆n, mơi dŏ tơ̆ng đĭ. Tơm Yuan tŭ juă anŭn. Kâo yơh pô hơtơ̆ng đĭ kĭ. Čang ngă đĭ anŭn, hơtơ̆ng đĭ Yuan anai. Kơ hiư̆m anŭn, ƀing ta mơ̆ng lơngai. Kâo đĕ mơ̆ng Việt Nam dêh, klap Yuan ngă, Việt Nam ngă klap kâo. Kơ kâo tuh Thái Lan kâo hơtơ̆ng đĭ yơh. Anŭn. Jing lĕ hơtơ̆ng kĕt, yua kơ mă bruă mơ̆ng khua mơčăm. Jing kâo ƀu hmâo mă ngă ôh anŭn, tơlơi anŭn kâo ƀu khĭn hơdơ̆ng lĕ. Anŭn kâo ƀu ƀuă mơ̆ng lŏn čar, anŭn tơgara. Anŭn yơh čang lĕ ƀơi yang adai ta anŭn čang thâo pơmĭn. Klă hiăp ta, lĕ klă hiăp anai. Jing anŭn ta pơmĭn yơh. Anai anŭn pah kơ ta ră čă. Ƀu hmâo tơlơi tlâo ră. Tui anai tơ̆ng kơnh anŭn, anŭn, anŭn. Ană dơ̆ng, prŏng tơ kơnh, tơm bia dơ̆ng, dŏ ană kơi dơ̆ng. Blơ̆. Hmâo tah, lŏn ta. Pah kơ anŭn. Tui anŭn ană čô ană čĕ dơ̆ng. Kĕt lah kĕt tơ bruă dơ̆ng. Lah kĕt ñu anai čah. Ƀuh anai. Min čin, min pơtrŏng anai ñu laĭ anai. Ñu laĭ anŭn thâo hơi lĕ pih tơm anŭn tah lŏn, lŏn anŭn tơlơi anŭn, ñu laĭ anŭn. Ñu nơ̆k soh ñu laĭ. Ngă lu kơ phai kĕt ui pih ñu laĭ. Gih lăng ngă nao mơnăp anai. Yuan ngă tŭ juă ƀing ta pơră ră, gih ĕp mă. Gih lăng tŭ thŭn mơnăp anai ƀuh ñu hŏp. Kâo ĕp anai nao pơ mơtĭn. Ñu ta pơdah đĭ anai nao yơh. Yua anŭn yơh kâo, khua mơčăm ñu hiăp kơ ƀing yang adai ta anai mơ̆n lah. Hiăp kơ ană plơi pla ñu lah. Gai pơ anai ñu lah, kâo gai čar Mi kâo hmâo ngă kơ ta čô, kâo čang hmâo lŏn čar anai, čư̆ čan ta. Ñu lah. Anŭn. Jing ta hiư̆m ta anai dŏ pơ plơi anai, ta mơ̆ng ngă anai, čô gĕt năm, ñu pơ năm ôh čô ñu. Abih bang ta lah, hrŏp ngă hŏm lah. Ih si ñu lah jajan, hơwơ̆t lă phrâo, hơwơ̆t lă phrâo anŭn. Abih bang ta. Anŭn ñu ƀing čô Mi dơ̆ng hă ñu. Hơ̆t gŭ, pơgop lĕ abih bang dơ̆ng phrâo. Gŭ ý kiến Liên Hợp Quốc tơi dêh. Anŭn. Abih bang ta ngă sa pran jua yơh. Pă abih tơlơi soh Yuan. Yuan ñu pô ngă ta anŭn čang đe ñăp yang adai ta đe yơh. Ƀing dŏ pơ plơi anŭn, ĕp čô Yuan ñu. Tơpă Yuan ngă, Yuan ngă tơl anŭn lĕ, čŭp quay camera, dah đĭ yơh. Anŭn kâo čang laĭ ƀơi yang adai ta lah. Tha tŏ, dah tŏ, pơñĕ tŏ, muai. Ta lah. Ta thâo pơmĭn yơh. Hrơi blan arăng tăng mă djai ta, hrơi blan arăng tăng mă lŏn ta, hrơi blan arăng tăng mă. Arăng lăi, ƀơi kơ lăi, mun pơtrong lăi, ñu lăi anŭn tlaih ñu sa yơh, ñu lăi anŭn. Ñu lăi thu hồi lĕ pih yơh. Yua anŭn yơh, yua tơl kâo mơ̆ ră ruai anai anŭn. Ta kil mă ană pơsoh yơh. Dah pơkŏ tơl lĕ. Brơi kâo mơ̆n. Tơlơi gih yơh. Gih ƀuh ană pô gô, mă čun dêh ta pô, mă čăm dêh pô, čăm mi ta. Pă mơ̆n, gih brơi brơi dêh ñu yơh. Ngă hiư̆m pă. Yuan ñu ta ngă. Anŭn yơh ta pơkŏ tơl ñu ƀuh, tơl juă jak anai. Arăng tañ pơkra pơ ta. Mơ̆ anŭn, hrơi anŭn kâo dŏ ĕp pô mă tañ anai. Nguyễn Xuân Phúc ñu đăng ký, ană blah mơ̆ng Trung Quốc, lăi biển, Biển Đông. Anŭn, gah anai. Ñu đăng ký lĕ. Tơl lĕ Nguyễn Xuân Phúc lĕ đăng ký, ñu đăng ký pô Biển Đông lĕ blah. Yua hơget lĕ, lŏ dih anŭn 99 năm ĕ, tơl lĕ, lăi biển anŭn lĕ. Jing lĕ anŭn čang kơ Trung Quốc grup, Trung Quốc grup ôh. Anŭn mơ̆ ană Nguyễn Xuân Phúc ngă ký, čang hăng blah yơh. Blah Trung Quốc yơh. Anai kâo ĕp pô mă tañ kâo. Anŭn yơh ta čang rơmang lĕ bruă anai anŭn jing lĕ anŭn. Tơl ñu pơčah anŭn. Hai ta, ñu pơčah lĕ tlaih mơ̆n. Anŭn tơl ñu pơčah tlaih mơ̆n gah Cộng hòa tŭm dơ̆ng. Ƀun hă, blah či dơ̆ng. Čang anŭn, anŭn gah ta dơ̆ng. Kơi pơ̆t tơnao, dan pă tơnao kơi. Ta hmâo blah hiư̆m, hiư̆m hmâo lŏn ta, hmâo tơlơi ta. Blah blah. Hmâo ană Trung Quốc blah mơ̆. Ta ñăp mơ̆ lĕ. Mơ̆ ta blah anai yơh. Anai ta čang rơmang lĕ mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ anai. Trung Quốc blah Việt Nam, Việt Nam ƀơ̆t yơh. Ñu čai ƀơ̆t pơ, mĭn ñu blah, pơčah lĕ mơ̆, biển lĕ mơ̆. Tơl lĕ pơ thành phố ñu mơ̆. Hà Nội ñu anŭn. Mă Hà Nội dơ̆ng lĕ. Tơl lĕ mơ̆ anŭn lĕ kơ lĕ jăp tañ ñu lĕ. Thủ đô ñu anŭn ƀơ̆t anŭn, yua pơčah thủ đô ñu mơ̆n. Anŭn yơh, yua anŭn ta kơ mơ̆ ră ruai, yua anŭn ta. Gil yơh. Mă đĭ mơ̆ng quay kơčŭp kơ mơ̆ ră, quay đĭ, quay đĭ, pơdah đĭ pơmơi, mơi pơdah pơ khua mơčăm. Kơ đĭ kơ pơl gil kơ tơngan yơh. Anŭn yơh gih mă tơlơi soh, anŭn yơh gih brơi brơi pơkŏ, kơ brơi pơ khua mơčăm. Kơ anŭn gih kơ čih pơ đàng hoàng, sa tơl đơi đơi lĕ nge. Ta mơ̆ mă, ta lĕ kông lao ta git thâo anŭn. Arăng ĕp ta mă bruă jak. Anŭn yơh kâo čang lăi abih bang ta. Gơlơi gil tơlơi mă bruă anai anŭn yơh lĕ nge sa tơl đơi đơi anŭn. Hiăp yơh, dŏm sang yơh, mă bruă lĕ čal. Arăng čem buang mơ̆ lah. Čem hmâo lĕ čal lah. Tapi hmâo lĕ čal lĕ anŭn lĕ, ta hmâo lĕ čal lĕ hiam yơh. Anŭn kâo čang lăi abih bang ta. Anŭn kâo mơ̆ anai, ta mơ̆ anai abih bang ayŏng adơi ta, ta anŭn ta ĕp kơ ră ruai. Tơlơi čang gil, čang sa pran jua. Mă pih tơlơi soh yơh. Ƀu djơ̆ pih pơ mơčăm.